E adiu, me soni Alienòr Escartin, soi un passaire de lenga, me sonan tanben Alienòc sus los rets socials, sus Instagram e TikTok, fau de vidèos en occitan. Ma tota primièra vidèo en occitan? Ah, de quand èri pichòta! Prègadiu. Prègadiu bèl, prègadiu, de qu'espèras de l'estiu. Recitavi una poesia de Max Roqueta. Prègadiu bèl, prègadiu, de qu'espèras de l'estiu, de la chuscla, peitan chuscla e ta clapa de legum. E après, me'n soveni pas tot. E adiu. Pourquoi on ne parle pas le même occitan à Béziers et à Marseille? Donc, lo conte Alienòc es un conte ont parli un pauc de las causas qu'aimi plan e que pensi que me definisson. Prepausi de vidèos cortas que fan a peu près una o doas minutas. Se pòdi las descriure, son un pauc de vulgarizacion, que siá a l'encòp sus l'occitan, amb d'expressions, de causas que tot lo monde coneisson, parièr sus lo vin e l'istòria, va èstre de causas tras que ancradas sus lo territòri, qu'es lo Lengadòc per ieu. Comme on a pu le voir dans une autre vidéo, l'occitan n'est pas une langue morte. Sovent es una idèa qu'ai sul moment, va èstre sus d'expressions, de causas un pauc conegudas, perque vòli pas menar la causa tròp estudi, perque pensi que lo soi pas forçadament legitim tanpauc. Siá son de causas que ai enveja de parlar, siá son de causas que ai agut en question o de causas que donc vau respondre. Voliái un pauc lo faire viure sus los rets socials e lo faire coma tota autra lenga. E es vertat qu'ai totjorn grandit amb l'occitan perque lo parli a l'ostal. E es per aquò que tanben pensi que fau las vidèos per me raprochar de quand èri a l'ostal e que lo parlavi cada jorn. Çò qu'aimi d'aquesta lenga es qu'es ma lenga, es la lenga que ai totjorn parlat e es ma lenga mairala. Per ieu, lo territòri, sa cultura, sa lenga, sas façons de faire, sas façons de viure e de consomar, la mangiscla, per ieu, tot aquò va ensemble. Bah, a l'encòp, me fa plaser de parlar de ma lenga e de partejar las causas qu'aimi, donc, ouais, es un pauc un kif personal.